Ire, kombi lao da ompu ni. Malo ndadi ketua RT rona ompu ringu ani. Hah? Ngene dana ake ni, lepi lao sel ari ake. Ndadi ketua RT rona ompu ni, na malao da ompu semporo. Na taho lao, bune ndadi ketua RT Ompu Saribu ra soa aka ni kodo e na malao. Be kabe dolu bembe. Hah? Be kabe dolu bembe. Ira e. Maki jara ade ketua haju kena ake api ake. Ipuru kai tuta lako, tuta mbe'e ake. Ira, we. Mabu ate kai olu sera aka ipa akare. Te kombi tonda udah pana balik. Ira. De iyo kamana? Ina. Aka pala Ompu Saribu e. Pane ja hanta do ndadi ketua RT ri, lao Saribu nare teni de. Oi, ompu. Ira. Ira. Ompu. Hah? Oh, te kantoi babau? Ndadi ketua RT pala ita ni. Ndadi ketua RT. Hanta ja do ita ma soa dere. Nah, mai kai soan au re. Mamai aku. Mamai laporan ara ita. Ba ketua RT mreni. Iyo, ba au, laporan au re? Wati ni ompu, ompu ra Pak RT kita ke. Ber ola lo bang kami bemo tasi kami bemo C kami bemo A bemo B. Iyo, rata haran cirun tu. Mada mai lapor ompu e, Pak RT. Oh, iyo, iyo, au mai lapor mre? Aka ni mada ke lepi dana labo sa'eku. Lepi dana? Iyo ta. Oh, cerita bune, landa na bune? Wati ni, hidi ka cengga dua, Pak RT. Hidi cengga dua? Iyo, mbei dou ma tua re. Cengga dua la cou? De sa'eku ni. Oh, cengga dua la sa'e. Terus si sa'e nggomi ma be bela be hidi na ka? Sia ka bela dona, mada bela dana. Pala sia ka na ne'e wes rasi. Na ne'e wes rasi ka? Iyo ta. Hidi ka ni? Iyo. Hidi cou aka ka? Te hidi mada roho ni nanu tau si ita ke? Ka bade ku. Pala? Ma be hidi ari mre? Sa'eku lan ari. Ma be hidi sa'e mre? Ta do, mada ta da. Ta da. Iyo. Terus hidi nggomi? Ompu, ta da. Nah, ta da. Oh. Oh, ta da hidi na? Iyo ta. Terus si mai ke nggomi mamai au? Te mai cengga bia ra ita ake ni. Cengga bia hidi, hidi cou? E, kompi. Aja.